Ya ta langa liu male. Mai ga tu lu male na. Ima dang ado. Ima dang. Ana naring kichi nu ku ya je. Kilometer. Ayo ku ya ge ta. Naring je. Rukur aki bu kong ma ta ta. Ha? Rukur. Last. Ya kichi na ya tanang lang ma nang la. Tanang ode. Asir ya uda. Ya kasir metsa, ya kasir rukur. Kui ka dia je. Ana se metse ali bai saptang ka tani hikia lap male yang. Hikia lap male ba. Sida ka. Ai ya, na ya pe da la ne. Mo ne wo de kis rodi hi te ko. 9 rupees kom de di. Mo. Mole mole sile sho, chuango me je di. Ngo me jia. Raka. So, na, aro di dibi to. Bam dele. 50 di dibi to. Bam le. Bale. Bam le. Hipen mo kasada chu. Keste no kasa je. Kemer ri kedo. Keste. Kemer ri kedo. Ha. Kemer ri de na. Ole. Kise sine fede ho. Kite da sino. Hipen mo kasadi. Nang aja neman beja? Rajasthan man la Chitta Singh na. Asul Longjang man di ba Langpai. Langpai. Langpai Pangkam. Oh, mohan dong. Oh, tumi kon ase? Ala bro. Rak rak serena rilana. Ki kuribole ase? To, ni khen to kote, Rina. Khen to kote, aise. Ni khen to Rina. Eng ke mo ame gani. Khen to ka mane ki? Nai de jung dam jo ta kasla. Kuikela buji mo kyu, kuikela buji mo kyu, a kabin se ke pila. Loi na, in na kolam pikela, ko chobu na. Ajo nu ka ge de. Ikela, ina, sim, in na kolam ke, kuikela, ata pikela, pana buji mo ke, kuikela sipini ko, agama. Alo bla, kini kare. La. Subo, alo kono si, in izato i puto i, in saso mo jenge. Baga, sukyu sibe, la. Subo alo kono si, alche, atsao pekela, alo silbeni pi, in kusi de pila. Yela jeno na, asa pipin ja yo na, onna kola, no no sini de gena la. Tiba pipini ku sana. Kucho di konis kono de gena. Eh, na. Tia osli no kona. Osli ngo, injel no ka. Seme te khata yena la. Ai gala dal be bu na yena. Ayak le husu khata ke. Ga. Eh, chuana. Kulo sa. Ako ni alu. Sik lang yena. Town lo ba? Town lo benga. Ba jo ko beti. Ije Ragu. Ragu ka? Ragu, Ragu ai ni nickname Mlobi. Oh. Pe Pani. De Sahil, Ragu, Soidul. Oh, no le, Bogota chijik mo no, oje. Eh, ne kumo Bogota tipo. Oh, Bogota, Bogota ko. Oh. Ai, Bogota. Na la nyo ya? No, nanti. Class ni. Bi. High school. Bimbo wan de pat mo. Ta, ulo man college school. Mau mai ha ya. Ya. Ha, uma. Ta han ke lo lo eh. Lo lo eh. Ai be long ke. Ta pa ho, ta nu pa lo. Oh. Nang be lo ya. Na, au ching ma. Ta pi ha lo. Pi ha ya. Oh.